Толон ӝытазе Пичи Пургалась Набережной урам ветстанциысь ужасьёсын, автомобильёсын тырмемын вал. Кык муртлэн трос курегъёссы огдыре быриллям. Ӧнерчиос соку ик юртъеръёсты котыртӥзы, пытсазы, калык пӧлын валэктон уж но бурдоосты эскерон ужъёсты нуыны кутскизы. Птичий грипп пе обнаружили в этих двух домах, шуса веразы. А кызьы пе, кулӥллям-а, мар-а со или кинъёс, маръёс? Ну вон, кулӥзы пе, кӧня ке курегъёссы кулэмын ке, видимо, обратились в ветлечебницу. Сыре выяснили лыктыса. Ну, али профилактика толон сётӥзы, маин тышкод, вообще кышкано, конечно. Ми-то в возрасте уже ведь, иммунитет ӧвӧл ни. Кышкыт. Кышкыт, сое мон потӥ ни юаны, сомында машинаос толон мон, это, пыразы куиньназы. Отын капка дорын сылӥзы но тӥни бумажка сётӥзы. Эскеронъёс тылобурдо гриппез шараязы. Макем со кышкытлыко, тодмо луоз матысь дыре. На сегодняшний день получили результат только в Удмуртском ветеринарном диагностическом центре. Выявлен грипп типа А. Для подтверждения диагноза и для проведения типизации вируса материал был направлен в НИИЗЖ, Всероссийский научно-исследовательский институт защиты животных, город во Владимир. Чуть позже, я думаю, что результат будет уже получен. Сак луоно тылобурдо вордӥсьёслы но, сӥль басьясьёслы но, ало ӧнерчиос. Бурдоос тросэн бырыны кутскизы ке, ӝегатскытэк ивортоно. Адямиос, кин возе тылобурдоосыз, тылобурдоез должны интыян гиде, гидъёсы, медам отчы пыр кыр тылобурдоос. Потому что кыр тылобурдоос, соос тоже быгато, могут вайыны со вирусэз ас вылазы. Александр Бекузин, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал.